There are nine pronouns in Pitjantjatjara, and here they are. Ngayulu. Ngali. Nganaṉa. Nganaṉa. Ngayulu. Me. Ngayulu. Ngali. Ngali. Me and him. Ngali. Nganaṉa. Nganaṉa. Everyone. Everyone. Ngayulu. Ngali. Ngali. Nganaṉa. Nganaṉa. Nyuntu. Nyupali. Nyura. Nyuntu. You. Nyupali. Nyupali. You two. Nyupali. Nyura. Ai, camera lo. You mob. Nyuntu. Nyupali. Nyura. Paluṟu. Pula. Tjana. Paluṟu. Him. Paluṟu. Pula. Paluṟu pula inkanyi. Them two playing. Tjana. Tiri palalatju. They. Tjana. Paluṟu. Pula. Tjana. Ngayulu. Ngali. Ngali. Nganaṉa. Nganaṉa. Nyuntu. Nyupali. Nyura. Paluṟu. Pula. Tjana.